E adissiatz plan, brave monde, adishatz a totes e siatz plan venguts dins aquela edicion occitana, dins aquel jornalet. Per cambiar un còp, festejarem non pas un, mas dos aniversaris, lo d'una escòla bilingüe e de l'ensenhament public de l'occitan, mas de davant, lo d'un partit politic que fa sos 20 ans, tot just aqueste an. Une vieille idée, mais un nouveau parti. Le Parti occitan s'est officiellement constitué aujourd'hui à Toulouse. Objectif de cette nouvelle formation politique, réconcilier occitanisme et modernité, en tenant compte notamment des perspectives européennes. 20 ans aprèp, lo Partit Occitan contunha sul camin de l'autonomia. 20 ans, qu'ei gaireben l'atge de la novèla generacion qu'arriba ara al cap del partit. De sang nòu e un novèl secretari federal, Guilhèm Latrubessa, que deuriá èsser investit aquesta dimenjada en presentent una novèla mocion. Donc, los partits an un jòc justament de mocion e finalament qu'ei mei interessant de har la sua petita mocion Occitania gascona, per exemple, tà estar segur d'aver un elegit, causa atau. Au Partit Occitan, se pas en aqueste jòc, e justament avèm ensajat de far quauquarren que sia a l'encòp integracion de monde, justament, de las diferentas generacions e tanben de las diferentas tendéncias, mei esquèrra, mei centre, tot aquò. Auèi, la formacion politica compta a l'entorn d'un milierat de militants sus Occitània tota. Laurenç Gosset ne fa partida, comencèt de militar dempuèi Granòble avant de decidir de tornar viure al país, un eslogan de las annadas 70 que passa lo temps. Nosautres qu'èm en la continuitat deu tribalh hèit peus ancians. Los eslogans de 20 ans a que son tostemps d'actualitat, que cap per una regionalizacion pregona deu monde a l'entorn deu país e tà har capitar la lenga. Una politica economicament enrasigada sus un territòri pels òmes que li vivon, aquí una de las idèias claus per una apròcha pragmatica del POC. Uei lo dia, dab la crisi actuau, la crisi sociala, la crisi de l'energia, de l'agricultura tanben, vesem plan que lo monde finalament a enveja de raprochar las causas deus citadans, es a dire que sia los elegits, donc la democracia de proximitat, que sia de raprochar lo qui hè la produccion d'un legume e lo qui lo consoma, raprochar tanben la solidaritat enter las personas. Donc, aquiu, finalament, ua responsa ad aquesta crisi actuau. Present a las eleccions localas dempuèi 20 ans, lo Partit Occitan sosca tanben a las escasenças venentas. Aliat per las presidencialas passadas als Verds e membre de l'Aliança Liure Europenca, lo Partit Occitan se deuriá sarrar de las listas del recampament ecologista menada per Daniel Cohn-Bendit per las europencas de 2009. E lo Partit Occitan qu'acabarà doncas son acampada deman dimenge aicí a Tolosa.